Ăn trung bình là một tuần như vậy là 500 đô. 500 đô như vậy là một cái đầu người, như vậy 50 đô. Nhân 50 đô, vậy là nhân lên bao nhiêu? Đắp ngih brah du he đắp ngih. Đắp ngih brah du he đắp ngih, khân may nhân lên du he đắp 39. Đó là số trung bình thôi. Geh pơh ƀiăng lao tih bơh. Geh pơh ƀiăng du pơh tâm ngih brah du he sơ. Tơlah geh pơh ƀiăng tâm du pơh tâm ngih brah du he. Kơ mĭn lah ngih brah du he mâu jêng nơm bu kra tơl tiam oh nô. Tâm ngih brah du he tâm ngih tơl slat tâm ban kơ mâu jêng nơm bu jêh lĕ tiam ôh sơ. Kơ hên tơlah geh 53 lui tơlơi sơ nhân lên 53 nhân 50 thôi. Hai ngàn mấy. Trong một tuần. He dơi mât Kôranh Brah nơm nti, he dơi tâm bil, he dơi hăn sông bơh tâm an tâm nti, mâu khât ƀư kơ jêng Hội Thánh. Kơ nơm he ƀư tâng lĕ nau Kôranh Brah tâm he phần 10 là đủ rồi. Sơ phung ngih brah tâm ngơi, khân păng ƀư tăch mi, tăch bia, tâm pă, ndrăng khân păng đơm, bi ma he ndra sơ, he mâu khât tăch mi, mâu khât tăch tên bia, oh nô, kơ nơm he ƀư rưng tâng nau vay Kôranh Brah nơm. He rưng jêh tâm ăp ngih brah du he dơi bơh. Chi phí tâm ngih brah du he, he ma rưng. Tâm 1 Kôrintô pô 1 trong 10 tơrơ. Gâp vơh vơl ma khân may hơi phung oh nô, ma moh Kôranh Brah Yêsu Krist, ăn lĕ rngôch khân may ngơi. Ăn lĕ rngôch khân may ngơi tâm ban. Jêh ri lơi ăn geh nau tâm pă ndrăng khân may ôh. Lơi ăn geh nau tâm pă ndrăng khân may. Ƀiălah ăn geh nau tâm rnglăp nanê̆ du nau mĭn. Du ai nau. Ta ngih Kôranh Brah ŭch he phung chroh ma Kôranh Brah. Ăn he du nuih n'hâm, du nau mĭn, du nau tâm rnglăp n'hêl đê̆. Jêh du ai nau tâm lĕ đê̆ lah kan. Kơ mĭn lah ngih Brah Ndu he ta kơ săk ngih ma nau du ai. Geh kruanh nau mât ngih brah, geh rưng kan ngih brah, geh kruanh nau đê̆ kơ sơ. He geh ngih brah ndra sơ. Ăn he ƀư ueh lơn đŏng, âk lơn đŏng, ti lơn đŏng, nau yơh Brah Ndu ŭch ma gâp ma, nau he rŏng ma. Tâm Êphêsô ƀô 4, rŏng 1 tât rŏng 3, ta kơt nây pô ri. Ti Pôl ma jêh kơ đah pô ri. Gâp du huê jêng bu nă yor Kôranh Brah vơh vơl ma khân may, ăn khân may khư ma kan Brah Ndu kuăl jêh, tâm ăp nơm khân may. Tơlah sơ Brah Ndu kuăl he, ăp nơm he Brah Ndu kuăl ti, oh nô, mâu di kơnơ̆ng kruanh nơm nti tơ Brah Ndu kuăl ti. Mâu di gưng kan ngih brah tơ Kôranh Brah kuăl. Mâu kơnơ̆ng gưng kan kon se, gưng kan bu ur, gưng kan tŭm diăng, gưng kan kruanh mâu di phung nĕ tơ Kôranh Brah kuăl. Tâm ăp nơm he phung chroh ma Kôranh Brah. He jêng phung Brah Ndu kuăl, he jêng phung tahan Brah Krist. Geh ma ngih brah he văch ma hao têh mâu di tâm ngih Brah Ndu he, he sơ gâp lah tơ số lượng và chất lượng. Tâm số lượng he sơ geh tŭm diăng, jêh ri geh bu ranh, jêh ri geh kon se, geh nơm rluk, geh nơm blao, geh nơm mâu blao. Đó là hội thánh chất lượng. Tơlah geh nơm blao ti bu đah ngih nti dih bơh. Tơ geh nơm rluk ti bu nơm nti bu rluk. Lah tâm ăp nơm ngih brah he, tâm geh. Tâm ăp ring brih rluk, brih blao, brih mơ. Tâm ăp nơm he Brah Ndu kuăl ti. Geh tu he lah, gâp mâu di tâm kan Kôranh Brah, mâu di khư tâm Kôranh Brah. Gâp nti sŏk jêng ngoai, gâp mâu di tâm kan Kôranh Brah. Gâp lah đah khân may dơi he tâm kan Kôranh Brah. Mâu di khân may dơi tâm kan Kôranh Brah. Hăn tâm ngih Brah Ndu ƀư cà phê. Tâm ôi nar pơh ti bơh. Khân may dơi, mâu di khân may dơi ƀư. Dơi riau tông e. Mâu di khân may dơi ƀư. Dơi nhôn dơi sông sa. Gâp kah gĭt tuăl gâp hăn tâm ôn tâm ngih brah Baptist nây sơ păng jêng, mâu păng Pôl. Păng 67 năm. Ăp ôi nar pơh, ăp ôi nar pơh, gâp saơ păng hăn tâm bu tŭk bu phak ndeh nhôn mơ̆ng prao tâm yu, mih kơ đôi, ha kơ đôi sơ. Gâp saơ tâm tŭk bu phak ndeh. Ăn bu phak ndeh, ntơm ma bu, ntơm ma kon se, kơ uănh ma bu nau kơ bu kơ nau, kơ mâu nây tâm nuih n'hâm kơ bu sơ. Mâu di păng ƀư ăn ueh bu uănh ôh, oh nô nây. Yor lah Brah Ndu kuăl tâm kan păng, păng trách nhiệm nau kan păng nây sơ. Trách nhiệm nau kan păng sơ. Du nuih n'hâm sơ, nơm leo kan, kan ma nau nanê̆. Nơm nti nau Brah Ndu ngơi, nti ma nau nê. Phung chroh he sơ gơh nơm pah kan ma Kôranh Brah, riăk ngih Brah Ndu koh gơh, ăp ntil ndơ tâm kan Kôranh Brah sơ. Tâm ăp nơm he jêh geh nau trách nhiệm, jêh geh klach yơk ma Kôranh Brah jêh. Kơ mĭn lah ngih Brah Ndu he tâm ăp ôi nar pơh, tâm ăp ôi nar pe, tâm ăp nar prao, păng mpôl, păng nhăm tih mpôl. Mpôl kah kơhăl. Tih mpôl. Tơlah he mpôl du ai, weh sa geh du nau tâm hăn tâm ngih Brah Ndu, ntŭk mi, nê, kơ păng lĕ bu ai, nê, di, sa, mpôl ti lah, kơ lah, kơ păng mpôl geh du ai, lah, yơh lah, kơ păng lĕ bu ai. Geh lah, tâm hăn, sa, păng tâm che tia. Păng tâm mpôl ti chiu, ntŭk tia, năm sa. Di, păng bu ai, nê, păng mpôl tơi, păng bu kuŏng, năm chi, păng gŭ tâm che tia, nê, păng mpôl geh vệ sinh, che tia. Sa tơlah năm bu bê sa, mâm ngih Brah Ndu he, păng vay ma hao têh nê mâu, tơlah mâu geh trách nhiệm. Mâu geh trách nhiệm oh nô rŭ me. Mâu păng hao têh kŏ. Tâm rnăk vâl tâm bê sa, sât kan sa ur hăn kan nê, kŏng sai sât kan ti, kan đao pơh mâu treh puăn mâu sât. Lai kăp sât mê Adrian mê răn hên ngăn. Sa sât mê Adrian tu, sât mê Adrian tu. Mê Adrian tu bi che, păng răn tu ngăn mâu, sa piêng đê, piêng đê, tâm răn tu ngăn bơi lơi. Mâu di bơi lơi, mâu nă tăp lơi. Tâm lăch ur sai, tâm che, tâm lăch ur sai, tâm sa, mâu sa, tâm mâu geh rŭ răng. Mâu knŏng năk sa, geh ur sai, geh rŭ răng, sa, lăp mâu ur, ăp kơ, he ui mâu kuah đăng mâu. Mâu kuah đăng mâu, mâu kuah. Sa tơlah he geh du nuih n'hâm tâm kan Kôranh Brah. Mâu knŏng tâm kan Kôranh Brah. Tâm năk vâl he, tâm ngih Brah Ndu he. Tơlah he geh du nuih n'hâm tâm kan Kôranh Brah. Ngih Brah Ndu he tâm năk hao. Ngih Brah Ndu hao mâu khăch lah ngih Brah Ndu kuŏng ôh. Kuŏng jêng ueh, ngih Brah Ndu hao mâu khăch lah âk bunuyh ôh. Ngih Brah Ndu hao tơlah mâu geh nau Brah Ndu ngơi, mâu geh du ai nuih n'hâm tơlah âk he bunuyh. Đê̆ lôi bunuyh tơlah mâu geh du nuih n'hâm ôh mâu say. Ngih Brah Ndu nê khum khăp yor tâm ban ma mâu khum ƀư dơm ôh. Kơt nây may say mâu. Krŏng khum ƀư ueh ta klơ dơm di bah. Blah ta trong nê mâu dơm ƀư. Ma di he di di bah. Ngih Brah Ndu he tâm ban lĕ ăn nê. Lah yin sâu he âk he mâu geh nau du ai, mâu geh nau Brah Ndu ngơi gŭ tâm he, mâu geh gĭt nau mbơh sơm, mâu geh du nuih n'hâm pah kan ma Kôranh Brah. Ngih Brah Ndu he păng ngơi văch hao. Jêng gĭt dŭt. Gĭt dŭt a he ƀư jêh tâm prăm ntil nê, mâu say tâm prăm ntil jêh he ƀư tâm ngih Brah Ndu he, mâu say, he ma geh say, ngih Brah he, văch ma hao têh. Văch ma hao têh, sự gia tăng tự nhiên, sự gia tăng tự nhiên. Tâm ngih Brah Ndu he, sống đẹp lòng mọi người và sống đẹp lòng Chúa. Và chúng ta sẽ kéo người khác về với hội thánh. Chúng ta không kêu họ. Chúng ta không cần đi rao giảng. Người ta nghe như vậy là người ta muốn đi rồi đó. Ồ, tôi thấy là hội thánh, mục sư Matthew nói rồi hát rất là hay, có một tấm lòng, có một ý chí gây dựng hội thánh của Ngài. Mâu say khân may hăn năp ôi năp pơh năp pơh hiu kueh mâu say. Mặc dù păng mâu geh thành viên he, păng hăn sui tâm ƀon ntil he mâu say, tâm păng ƀon tâm he mâu say, he geh he păng geh gay ƀư ntil he di bah. He mâu khăch he păng ră ƀon. Sa nê yơh Brah Ndu say, sa, jêh mâu say tâm Rôm, tâm trong 2, tâm trong 47, tâm Kan Oh Mon, trong 2, trong 47, sa bơh. Khân păng tâm rnê ma Brah Ndu jêh ri păng ăp ma lĕ rngôch bunuyh. Jêh ri mâu say, jêh ri ăp nar Kôranh Brah ntop ma phung ngih Brah Ndu, phung ueh jêh. Jêh say tơlah he geh tâm puăn ntil he ƀư jêh bah geh nau Brah Ndu ngơi tâm he, geh nau tâm gôp n'hêl nê, geh nau mbơh sơm tâm Kôranh Brah jêh du ai nuih n'hâm mâu say, ngih Brah Ndu he, păng mra hao êng oh nô rŭ me. Gâp ntât nŭn bu kra, khân ay may, măt kon khân ay may. Nô kơ đôč ma Brah Ndu ngơi. Geh lĕ vay khân ay may, măt kon khân ay may, jêh ri mâu ăn ngêt dia. Jêh ri mâu ăn pu toh. Kon năk ƀrư̆ nar hŏ, ay sa kon hŏ păng. Ƀrư̆ nar, jêh ri ƀrư̆ gay, ƀrư̆ nar, jêh ri ƀrư̆ mâu jêng di bah. Tâm ăp nơm he, tơlah he gĭt nau Brah Ndu ngơi jêh, du ai jêh nau tâm gôp, he gĭt nau mbơh sơm. Mâu say tâm ngih Brah Ndu he, păng mra hao têh oh nô, păng mra hao têh. He say nŭk bu, he say ngih Brah tâm may say mâu ƀư. Kơ păng ƀư nau nê say, kơ păng tâm nê, păng Kôranh Brah say, Kôranh Brah mra kuăl bu, mra sât tâm ngih Brah Ndu he. Kôranh Brah mra kuăl nau mơan, nau bri, văch tâm ngih Brah Ndu he. Ngih Brah Ndu he, văch ma hao têh. I lah ueh Kôranh Brah say, tâm ngih Brah Ndu he, i tâm ngih Brah Ndu knŏng geh, tâm păng năk sa dơm. Say, hên mâu hăn geh hăn mhâk phung chroh, geh mhâk phung chroh ri, mâu hăn geh mbơh nau Brah Ndu ngơi, kăm hên tâm ƀon, yơn nau Brah Ndu ngơi, nti lah nau Brah Ndu ngơi, gĭt nau mbơh sơm, nau Kôranh Brah mâu say. Ngăn he geh 50 ma, kham bunuyh. Oh nô geh oh nô Đe, jêh ri geh oh nô Jrai, jêh ri Kơho đah nơh ƀon triu. Sơ nê sơ, tơlah he ƀư ueh, he trung tín ta nau Brah Ndu ngơi, du ai ta nau ta gŏp nau mê, ngih Brah Ndu he păng mra văch hao têh êng. Nau ueh ma Kôranh Brah. Nau Brah Ndu kah nti ma gâp ma ăp nơm he dia sơ. Nau lơn trung tín ma ngih Brah Ndu, jêh ri ăn he du ai tâm kan Kôranh Brah. Mâm ƀư nau du ai he pah kan Kôranh Brah. Mâu knŏng he geh ma ndâk njêng ngih Brah Ndu ta ôh sơ. Mâu knŏng he geh ma ndâk njêng ngih Brah văch ma têh, văch ma hao, du ai tâm kan Kôranh Brah, moh ndơ Kôranh Brah đă gâp jêh ri khân may jêng khlay lơn tâm nau ndâk njêng ngih Brah, moh ndơ Kôranh Brah đă. Tâm Mathiơ mâu 28 trong ăn he mbơh nau mhe mhan ueh. Ntŭk moh Kôranh Brah tâm lăng ntŭk ti mâu. Tơlah ngih Brah he mâu geh du ai, gâp mân lah Kôranh nơm nti he mâu geh tât tâm bri Drôn di mâu. Gâp jêh ri mâu dơi lĕ hăn tât tâm bri Drôn. Ma yor geh khân ay may, jêh ri Kôranh nơm nti khân ay may dơi jan kan. Kôranh khân ay may mâu dơi kan êng, jêh ri khân ay may mâu lĕ dơi kan êng. Tâm ăp nơm he kan ndrel ma he. He jêng phung Brah Ndu kuăl. He jêng phung tahan Brah Krist. He di ƀư nau nây mâu. Nau Kôranh Brah he di ƀư. Gâp jêh nau Brah Ndu ngơi, jêh ri dăn he dâk lĕ rngôch, he mbơh sơm ma Kôranh Brah. Tâm Kôranh Brah kơl gâp, tâm ăp nơm he. Păng he nau du ai tâm kan Kôranh Brah, văch ma hao têh. Văch ma ndâk njêng.